চাইয়ো নে, তোঁয়ার মতো উগ্গা সুন্দর সুরত আকৃতির মানুষ বানাইতে আল্লাহ পাক পরওয়ারদিগারে আলম হতিক্কিন জ্ঞান-বিজ্ঞান খাটাইয়্যে চঅ। তামাম পৃথিবীর সমস্ত বিজ্ঞানী অলর জ্ঞান যিয়ত যাইয়েরে, বিজ্ঞান যিয়ত যাইয়েরে সারেন্ডার গরিবো, আল্লাহ হদ্দে ইন আঁর জ্ঞানর সামনে হনো কিছু নয়। অ বন্দা, তুঁই চঅ না ইয়া, তোঁয়ার এই সুন্দর আকৃতিয়ান এক্কা গরি চঅ। ইন ফত্তিন আয়না চাই চাইয়েরে, ক্লিন শেভ গরি গরি আয়না চাইবাল্লাই হনে হইয়্যে দে? ইন বেগ্গিন এক্কা গরি চাই চাইয়েরে আমি আল্লাহ আছি দে ইয়ানর পরিচয় গ্রহণ গর না। অ বন্দা, মাথার চুল ইন সয়া লাম্বা গিয়া, হাডি ন ফারি দেরি, হদে মাথার চুল ইন ইয়া লাম্বা ওয়াত আছে, ইন এগোজা হাডা ফরে। চোগর বোঁর যিন আছে, ইন হনো দিন হাইট্টিলা নে? কিয়া? আল্লাহ আছে দে হঅ। কিয়া? কিয়া? হঅ দে বস। আল্লাহ চোগর বোঁররে অর্ডার দিয়ে দে, এই চোগর বোঁর, খবরদার, যেদ্দুর বাড়িলে আঁর বন্দারে সুন্দর লাগিব, এদ্দুর বাড়িয়েরে আর ন বাড়িস, ইন এদ্দুরত থাই যাবি গই দে। মাথার চুলরে অর্ডার দিয়ে দে, বাড়াত থাক। কিয়া? ইন বাইশ চাইট্টা জিনিস। কেঁচি দি হাডিলে কেউ উঅর মিক্কা কেঁচি তো গই। কিন্তু ইন যদি বেশি বাড়ি যাগই, আতিক্কা ঘুম ফাতাইল্লা বাড়িলে চোগ যদি ঝাফাই যাগই, উডিয়েরে আছাড় ন হাইবো না? আবার বেতাইল্লা বাকি দিন হাইট্টো গেলে কেঁচির গুতা হাই চোগ নষ্ট অই ন যাইবো নে? আল্লাহ হারে হয়? অ বন্দা, তোরত্তুন যে জিনিস্যান যেদ্দুরত লই যা ফরে, এদ্দুর ফইজ্জন্ত পরিপূর্ণতাত পৌঁছাই দি দে, ইবার নাম অইয়্যে দে আল্লাহ। তুই There is no God কিল্লাই হইছ? এই নাস্তিকর বাইচ্চা, তুই There is no God কিল্লাই হইলি দে? আল্লাহ নাই বুলি কিল্লাই হইলি দে বেডা? আল্লাহ নাই হঅর দে জিব্বা যিয়ান আছে, জিব্বা ইয়ানত্তুন হতা হোয়ার দে হনে? নাকি জিব্বায় হদ্দে? চাই, উগ্গা মানুষ মারা যনর ফরে জিব্বান হাডিলে ফরে কাঠত বাইরগিয়ে চাই, শব্দ হোয়া ফারিবা না মাতা ফারিবা? না, না। ইন জিব্বার মাধ্যমে হনে হোয়ার দে? আম গাছে আম দেদ্দে নাকি গাছর মাধ্যমে আল্লাহ দেদ্দে? আম গাছে যদি আম দে, সমিলত লই যাইয়েরে আম গাছ ইবা ফাড়ের দে, এডে উগ্গা আমও ক্যা দেহা ন যার? তইলে গাছে দেদ্দে নয়, গাছর মাধ্যমে হনে দের, বড় গরি হঅ চাই। الحمد لمن قدر خيرا وخبالا، والشكر لمن صور حسنا وجمالا. فرد صمد عن صفة الخلق بريء، رب أزلي خلق الخلق كمالا. لا ضد ولا ند ولا حد لمولى، الآن كما كان ولم يلق زوالا. তোরারে এনে উদ্দেশ্য ছাড়া টার্গেটবিহীন এনে ন বানাই। তো কিয়ল্লাই বানাই দে? তো দুনিয়ার হায়াত ইয়ানত এক নম্বর আগে আঁরে চিনিবি, আঁর পরিচয় লাভ গর। ইয়ার ফর আঁর গোলামি গরিবি। দুইয়ান হাম মানুষর। এক্কান অইয়্যে দে আল্লাহর পরিচিতি লাভ গরন, আর এক্কান অইয়্যে দে আল্লাহর গোলামি গরন। গোলামি গরিবার আগদি আল্লাহর পরিচিতি লাভ গরা ফরিবো। গোলামি আগে না আল্লাহর পরিচিতি আগে? বেড়াইতো যানি আগে নাকি নাস্তা কিনানি আগে নাকি হডে বেড়াইতো যাবি ইয়ান ঠিক গরানি আগে? গাড়ি ঠিক গরানি আগে নাকি হডে যাবি ইয়ান ঠিক গরানি আগে? বুঝো সব। মানুষ সিএনজি এক্কান টেলিফোন গরি দে, ওডা আইসে, আরো করে তাই। আইসি। সিএনজিওয়ালা তো চালার না, আঁরা হডে যাইবা? হ্যাঁ, হডে যাইবা মানে? আঁরে ডাইক্কোস কিল্লাই, হডে যাবি ঠিক না হয়তো ন গরি ফলই না? আগে হডে যাইবা ইয়ান ঠিক গরো, তারফরে গাড়ি ঠিক গরো। এবাদত হার গরিবা ইয়ান আগে ঠিক গরো, তারফরে এবাদত গরো। আর নইলে তোঁয়াত্তুন উচল দেইলি মাত্তর গডর গরি সইদা দিয়ানি অইবো। মামা তো, এইল্লা মানুষ দূর নাই। কিরে ওডা, এডে ক্যা সইদা দিলি? হদ্দে উচল ক্যা। উচল অইলে সইদা দিয়া অইবো নাকি ওডা? আল্লাহ হদ্দে আঁর পরিচয় লাভ গর। এহন আঁরার প্রশ্ন অইয়্যে দে, হুজুর, আঁরা আল্লাহরে চিনিবাল্লাই হডে যাইয়ুম? ভার্সিটিত যাই ন ফাইল্লে অসুবিধা নাই, মাদ্রাসাত ফরিত ন ফারো অসুবিধা নাই। আল্লাহ হদ্দে, অ বন্দা, আঁর পরিচয় ল। হডে? وفي أنفسكم তোরে তুই চা, তোর চেহারান যদি তুই ভালা গরি খেয়াল গইল্লে দেবি, প্রত্যেকটা অঙ্গর ভিতর আমি আল্লাহর পরিচয় আছে। সুবহানাল্লাহ। برگ درختان سبز در نظر هوشیار، هر ورقی دفتریست معرفت کردگار. তোর চেহারান চা, কেন সুন্দর গরি বানাইয়ে দে। ফইল্যা দিয়ে দে ব্রেইন, মাথার ভিতরে। এই ব্রেইন ইন যদি এরে উঅরদি উগ্গোয়া কিছুর নান গরি ফরফইল্যা ফাতল গরি দিতো, টুল্লুর গরি বরই ফইল্লে মগজ বেয়াগিন বাইরে ন যাইতো? অইনে? আল্লাহ হদ্দে, চঅয়া, তোর ব্রেইন মাথার ভিতরে যিন মগজ আছে, ইনরে হেফাজত গরিবল্লাই প্রথমে মগজ ইন এক জাগাত রেক্কি, ইয়ার ফরে মগজ ইনর উঅরদি এক্কান ফেরফেরি ফাতল হঁস বেরাই দিয়ি, ইয়ার উঅরদি আবার বড় ধরনর আড্ডি দিয়ি মাথার, ইয়ার উঅরদি আবার চামড়া দিয়ি, আবার চামড়ার উঅরদি তোরে চুল তুলি দিয়ি, ছনর ছানি দিয়ি, ঘর বানাই দিয়ি, আবার ইনো ন অইবো দে মাথার মইধ্যে টুপি দিয়ি, ইনো ন অইবো দে আবার মাথার মইধ্যে ফঅরি বানাইয়ি, ইন বেগ্গিন গরাইয়ি দে তোর আসল জিনিস মগজর হেফাজত গরিবল্লাই। يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم، الذي خلقك فسواك فعدلك، في أي صورة ما شاء ركبك. অ যুবক, নামাজর টাইম অইয়ে দে ন নে, মসজিদর মইধ্যে একামত চলের, হনে তরে ঠেলিয়েরে আঁই আল্লাহত্তুন দূরে সরাই লই যার গই দে আল্লাহ ডাক মারের দে। يا أيها الإنسان, অ যুবক, হন জিনিসানে তরে ধুকাত রাই দিয়ে দে, আঁর মতো উগ্গোয়া দয়াময় আল্লাহত্তুন দূরে রাই দিয়ে দে, হঅ চাই। الذي خلقك, যে আল্লাহ তোঁয়ারে বানাইয়ে, কেন সুন্দর গরি বানাইয়ে চঅয়া, মগজ হেফাজত গরিবল্লাই হতিগিন আরগল দিয়ে, পার্টিশন দিয়ে, আবার চঅ এই ইন্দি চোগ, ইয়োত চোগ, ইয়োত নাক, ইয়োত গাল। হদ্দে এরে এক্কান দিয়ে দে ইন গজমজ ন গরি এরে কুতাকুইত্যা জাগার মইধ্যে। নাক্কো যদি এরে ইন্দি কেঁইলর গুড়াত দি, চক্কুন এডাহদি দিলে জাগান এক্কা ফরত ন অইতো নে? আইচ্ছা, যদি এন অয়, চোগ যদি এডাহদি অয়, নাক যদি এডাহদি, চোগ যদি এডাহদি অয়, এখন ভাত খাইবার সমত কেন গরা ফরিবো? গরাস মারি বাস নে নাকি সুগন্ধি, ইয়ান দেহাইবার লাই যদি নাকর ইয়োত লই যা। আবার এডে হনো কেঁডা-টেঁডা ফইরগে নে ইয়ান চাইবার লাই চোগর ইয়োত আন। ইয়ার ফর আবার আন। অ বন্দা, দিন দে গাড়ি থিয়াই থাকে দে ন নে, তত্তু দেরি অই ন যাইবো নে? এন ভাবে ফিটিং গইরগি দে, চোখে সাথে সাথে চাইবো, নাকে সাথে সাথে ফুঁইয়েরে, গালর ভিতর ঢুকাই দি তাড়াতাড়ি হাইয়েরে মসজিদত যাইবো তারা স্নান। এই কারিগরি পৃথিবীর হনো বিজ্ঞানীয়ে গইরগে দে নয়, কেবলমাত্র আমি আল্লাহ গইরগি দে। তুই এটা চাস না, আর ভাবি, কেনে There is no God হইলি দে? দুনিয়াত আনিয়ে তো বেকার ওরা, গাত গরি গল গেছি না, তুই আল্লাহরে কেনে ন চিনিলি? আল্লাহ হদ্দে, অ বন্দা, আঁই তোরে কেন সুন্দর গরি বানাইয়্যি চা, বানাইবার আগদি কেন গইরগি? এক ফুডা নাফাক ফানি, যেই ফানি শরীলত্তুন বাইর অইলে, হুজুর তানাত্তুন মসলা ফুছার লঅ, এই নাফাক ফানি ইন শরীলত্তুন বাইর অইলে উজু বানাইলেও হাম নাই, ফুরা শরীল নাফাক অই যা গই। এইল্লা এক ফুডা নাফাক ফানি আমি আল্লাহ তোঁয়ার বাফর ফিডত্তুন বাইর গরি, তোঁয়ার মার রেহেমর ভিতরে আঁই স্থানান্তর গইরগি। তিন্নান অন্ধকারির ভিতরে, দুনিয়াত হনো দিন হনো বিজ্ঞানী, জ্ঞানী-বিজ্ঞানী অলর লেইট এডে বরদাস্ত ন গরিবো। ইনে এডে বোধ দইত্যো নয়। আমি আল্লাহ কেন জ্ঞান-বিজ্ঞান হাডাইয়্যি চঅয়া, তিন অন্ধকারির ভিতরে এক ফুডা নাফাক ফানি বাই আল্লাহ স্থানান্তর গইরগি। আঁর হতা নয়, কোরআনে মজিদত আল্লাহ পাকে বয়ান ফরমার, يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث. আল্লাহ পাক পরওয়ারদিগারে আলম হদ্দে, তিন অন্ধকারির ভিতরে, মার ফেডর এক অন্ধকারি, রেহেমর ভিতর আরেক অন্ধকারি, রেহেমর ভিতরে স্পেশাল এক্কান পর্দার ভিতরে তোঁয়ার বাফর ফিডত্তুন এক ফুডা নাফাক ফানি আমি আল্লাহ হস্তান্তর গরি এডে আবার যাইয়েরে নির্দিষ্ট স্থানর মইধ্যে আঁই ইয়ানরে অবস্থান গরাইয়্যি। আঁর হতা নয় ইন, কোরআন শরীফত আল্লাহ হদ্দে, ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. অ বন্দা, নির্দিষ্ট জাগাত স্থানান্তর গরাইয়্যি, এদ্দুরত যথেষ্ট নয়, প্রতি 40 দিন ফর ফর ইনরে আঁই পরিবর্তন গইরগি। ثم خلقنا النطفة علقة فخلقنا العلقة مضغة فخلقنا المضغة عظاما فكسونا العظام لحما ثم أنشأناه خلقا آخر فتبارك الله أحسن الخالقين. আল্লাহ হদ্দে, অ বন্দা, তুই মনে গরিলি নাকি এনে দুম্মু গরি আসমানত্তুন ফেরেস্তা তরে ফেলাই দিয়ে? না, ইন বেগ্গিন আঁই গরি স্বয়ংসম্পূর্ণ উগ্গো সৃষ্টি, মার ফেডর ভিতর স্বয়ংসম্পূর্ণ উগ্গো সন্তান ফেডর ভিতর আঁই ফিট গইরগি। এডে তরে ফাইল্লি কেন গরি, তুই এডে আইয়েরে বাচ্চা করলে যেন গরর, সুদ ইনো ন চঅর, ঘুষ ইনো ন চঅর, আরেকজনর জাগা জমিন ইনো ন চঅর, হদোটা এঙ্কা গরর, তুই যা জিনিসকে দহল গরি ফেলস, ঘটনা কি? যিদিকে তোরত্তু কেলাব বাঁধা ফরে, আরেকজনর জাগা এক্কান রোডর সাইডে দেইলে তোরত্তু চক্কো উঁতায়। ঘটনা কি? হদ্দে মো বেশি নয়, আর দুইয়ান তিন্নান কেলাব বাঁধিলে অইবো। এদিন কেলাব কেন গরতো হইতে, বা থান হইল, ওরে, কিনিস তো ফেটি ফুরাইবাল্লাই এদিন কেলাব বাঁধাবা নেকি? অ বন্দা, তুঁই যেত্তে মার ফেডত আছিলা, তোঁয়ারা আঁই নিঃশ্বাস লোন সারা, মার রক্ত হাবা হাবাই, মাসিকর রক্ত হাবা হাবাই তোঁয়ারা লালন-ফালন গইরগিদি ইবা আঁই আল্লাহ নয় নে? খস কি তুই? এডে আইকিল্লা খাইবিল্লা আরামর মইধ্যে লিপ্ত দে। দীর্ঘ 9-10 মাস ফইয্যন্ত আমি আল্লাই তোঁয়ারে তোঁয়ার মার রেহেমর ভিতর, গর্ভর ভিতর আঁই লালন-ফালন গইরগি। যেদিন দুনিয়াত মইধ্যে আগমন গরিবা সোয়ায়া, তুঁই মনে গর দে ইন নার্সর হাবিলতি, দরনির হাবিলতি, ইনজেকশনর পাওয়ার। কিন্তু আল্লাহর কুরআনে ইয়ান ন হর। আল্লাহর কুরআনে কি হর? والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا। অ বন্দা, তোঁয়ারে যেদিন আঁই তোঁয়ারার মার ফেডত্তুন বাইর গইরগি, তুঁই বাইর অইয়্যো দে নয়, আঁই নেলাইয়্যি দে। আখরাজাকুম, বাবে ইফআলত লই যাই, খরাজাকুম নয়। তুঁই নেইল্যো দে নয়, আমি আল্লাই বাইর গইরগি দে। লা তা'লামুনা শাইআ। অ বন্দা, দুনিয়াত আইস্যো দে এত্তে কিচ্ছু ন জাইনতা তুঁই। কিচ্ছু ন আনো, আবার কিচ্ছু ন জাইনতা, উলঙ্গ অবস্থার মইধ্যে ফরি থাইক্যো, কিচ্ছু ন জানো। তোঁয়ার ডিগ্রি আছিল দে শুধু উগ্যোই, ওইয়ে দে হাঁদানি। তোঁয়ার হাঁদানির লাই মার অন্তরর লাই আঁই এন এক্কান কানেকশন ফিট গরি দিই, সম্পর্ক, রাবেতা, জাবেতা, উনসিয়ত, উলফত, মহব্বত, তাআল্লুক, এন ভাবে ফিট গরি দিই দে, তুঁই হাঁদনর সাথে সাথে তোঁয়ার কি ফয়োজন ইন বেগ্গিন মায় জানে। তুঁই ফেশাব গরি দিয়ো, মুখে হইত ন ফারো, কিন্তু হাঁদনর সাথে সাথে মায় আইয়েরে তোঁয়ার হর বদলাই দিয়ে। তোঁয়াত্তুন ভুক লাইগ্যে, তুঁই হাঁদি দিয়ো, মায় আইয়েরে দুধ হাবাইয়েরে শান্ত গরি দিয়ে। অ বন্দা, উগ্যুয়া হাঁদানির ডিগ্রি দি তোঁয়ার শুরুর জীবনিয়ান আমি আল্লাই তোঁয়ার সমস্ত প্রয়োজন বেগ্গিন ফুরা গইরগি। কিন্তু দুঃখ এবং ফরিতাফর বিষয় এ দে, তুঁই যত বর অইতা লাইগ্যো, হাঁদানি ইবা এনগরি ভুলি গেলা গই। এগজা আঁশাত থাকা অ, যিয়ান ইয়ান লইয়েরে ঠাট্টা গরাত থাহ। তোঁয়ার হাঁদানি ইবা হডে গেল গই? যেতদিন ফইয্যন্ত হাঁদানি আবার ফিরাই আনি ন ফারিবা, অ বন্দা, ফুলর মালা দি দিয়েরে এক দলত্তুন আরেক দলত মইধ্যে ট্রান্সফার অইত ফারিবা দে, এক দলত্তুন আরেক দলত মইধ্যে যোগ দিত ফারিবা দে। শান্তি হোদিন হনোদিন ফাইতা নয়। যদি শান্তি ফাইতো চও, ফতম যেদিন আইস্যিলা এদিন যেভাবে হাইন্দিলা, আবার বুড়া হালো চোগর ফানি ফেলাইবল্লা বুলি চেষ্টা গরো গই, হাঁদিবল্লা এক্কান মন মানসিকতা তৈরি গরো গই। রোডত মইধ্যেও দেহা যাদ্দে তুঁই আঁসর, গাড়িত মইধ্যেও দেহা যাদ্দে তুঁই আঁসর, বাড়িত মইধ্যেও দেহা যাদ্দে আঁসানি, ফুয়ারগিয়ার সামনে বইস্যো দে এডেও দেহা যাদ্দে আঁসানি, ছবি এক্কান মারি মোবাইলত দর দে এডেও দেহা যাদ্দে গালিয়ান 3 কিলোমিটার এড়াই থাইক্যো, এগজা আঁসানি। তুঁই যদি এগজা আঁসাত থাহা অদে, হাঁদিবা হত্তে? হাঁদানি যেতদিন ফইয্যন্ত আবার চালু ন গরিবা, অ বন্দা, তুঁই এক্কা গরি তোঁয়ার শুরুর জীবন উজু চঅ যাই, এডে যাইয়েরে চঅ। তোঁয়াত্তুন হনো ডিগ্রি ন আছিল, ভাষা ন আছিল, খুঁজিত ন জাইনতা, কিচ্ছু ন জাইনতা দে এই অবস্থাত তোঁয়ার মা এবং বাফরে তোঁয়ার ফাগল বানাই দি তোঁয়ার সমস্ত ফয়োজন মা-বাফর মাইধ্যমে আঁই আল্লাই ফুরা গইরগি নে ন গরি হঅ চাই। ফুরা গইরগে নে ন গরে আল্লাই? ফুয়ায় হনোদিন খুইজ্যে নে? মুখে খুইজ্যে নে? ন খুঁজে। হাঁদনর সাথে সাথে বাফর মাথায় বন্ন ধরে ফুয়া কিয়ল্লা হাঁদের, মার দিলে বন্ন ধরে ফুয়া কিয়ল্লা হাঁদের। ইন বেগ্গিন আমি আল্লাই মহব্বত সৃষ্টি গরি দিই দে তোঁয়ার হাঁদানির হারণে। অ বন্দা, ইয়া যত বর অইয়্যো, হাঁদিতে শরম কা লাগের হঅ চাই? ইয়া হাঁদিলে এমিক্কা যাগই। হইতো কিরে, তুই কা গিয়স গই? হইতো আঁত্তু হাঁদানি আইস্যে, তো শরম লাগে। কিয়া? হাঁদানি ইবা শরমর হাম নাকি? এই যুবক, শুধু দুই ফুটা ফানি, চোখর ফানি ফেলা, দুই ফুটা চোখর ফানি। হাদিস শরীফত আছে দে, কতরাতান, দুই ফুটা চোগর ফানিয়ে 3000 বছর জ্বলাইয়ে দে জাহান্নামর আগুন আল্লাহ হারাম গরি দিবে। শুধু দুই ফুটা চোগর ফানি। আজিয়া আঁরা, এক সময় ওয়াজ মাহফিলত মানুষ আইতো দে জীবনর গুনাহইনর হতা ইয়াদ গরি হাঁদিব। ইয়া হতে না, ইন কি হবর, আঁসর ন? তো এক্কা আঁসি জানা গরি, আঁসিবল্লা জাগা ন হতে, রেলের ভিতর বউ বা আঁসি গেছি না মানা গরব। বছরে এক্কান ঘন্টা, দুইয়ান ঘন্টা নিজর ফরিবর্তনল্লা মাহফিলত আইয়র দে, এডেও কিল্লা আঁসো? এডে হাঁদা ফরিবো তো না, হাঁদানিয়ে শিখা ফরিবো। এই যুবক, দিনর মুজাহিদ যেতক্ষণ ফইয্যন্ত রাইতর হাঁদানিরে ধরি ন রাইব, দিনর মইধ্যে জিহাদ গরি হনোদিন বেঈমানর সামনে জয়যুক্ত অইত ন ফারি। ইয়ান অইতে উসুল। সাহাবায়ে কেরাম অল জয় লাভ গইরগিল কিয়ল্লাই? ইতারা যেহনো যুদ্ধর আগদি রাতিয়া হাইন্দি। রাতিয়া? আর আঁরা এডে তো মসজিদ খালি। এতলা মিছিল উগ্গা গরি আইয়েরে মুখে স্লোগান দিয়ে দে কি, ইহুদিবাদ, আর একজনে হরদে নিপাত যাক, একজনে হরদে খ্রিস্টানদের গালে গালে, আর একজনে হরদে জুতা মারো তালে তালে। তিন দিন মিছিল টিছিল গরি ঘরত আই, এবার চ্যানেল ছাড়ি দিয়্যে দে ইহুদি খ্রিস্টানে যিবা চালাইবে। এতল্লাই ইতারা আঁরারে দেইলে আঁশে, কিরে ওডা, তুই এহন ন স্লোগান দিয়স যে আঁই নিফাক যাইবাল্লাই, ইয়া শুনছোন আঁরা এক্কা বুকর লই বই দেইক্কস। আঁশে। ন অইবো কিয়া? তই রাতিয়া হাঁদা ফরিবো, আগদি চোকর ফানি ফেলো, সামান, আসবাব, মাইধ্যম বেশি ন লাইবো। মুসলমান অইয়্যে দে এমন জাতি, বিজয়ী জাতি, মুসলমান অইয়্যে দে এমন জাতি, সংখ্যায় হম অইলেও, সামান, অস্ত্র শস্ত্র হম থাহিলেও, ইমানদারর ভরসা অইয়্যে দে হার উঅর? বেগ্গুনে ন হঅর কা? ইমানদারর ভরসা আল্লাহর উঅর নেকি নোবেল প্রাপ্তর উঅর? ন মাতর কা? সমন্বয়কর উঅর, স্টুডেন্ট পাওয়ারর উঅর, রাজনৈতিক দলের উঅর? না, না, না। وَعَلَىٰ رَبِّهِمْ يَتَوَكَّلُونَ। ইমানদারর ভরসা অইয়্যে দে কেবলমাত্র হার উঅর? বদরর যুদ্ধত অনে সঅন মুসলমান মাত্র 313। মুসলমান? কাফের অইয়্যে দে 1000-অর ঊর্ধ্বে, মুসলমানত্তুন হাতিয়ার আছিল দে কি, معهم فرسان, ঘুড়া হউয়া? ইসাবও অলরে উল্লা দেহা। দুয়া, وثمانية سيوف, তলোয়ার হউয়ান? দুয়া ঘুড়া যদি 313 জনরে ভাগ গরি দিলে জনর ভাগত হউয়া ফরিবো? আঁশ্টুয়ান তলোয়ার যদি 313 জনরে ভাগ গরি দে জনর ভাগত হউয়ান ফরিবো? মুসলমান যারা আছে, ইতারা মাত্র আঁশ্টুয়ান তলোয়ার লই, দুয়া ঘুড়া লই, আল্লাহর ফয়গাম্বররে যুদ্ধর কমান্ডার বানাই, আল্লাহর হুকুমে যাত্তে বদরর মাঢত আই গিয়ই, কাফের অল বেগ্গুন খুশি অইয়্যে, মুসলমান মাত্র 313 জন, সামান তামানও নাই, ঘুড়া আছে দে বলে দুয়া, আঁঢি আঁঢি আইচ্ছে দে বেগ্গুন অরান অই গিয়ই, তলোয়ার আছে দে আঁশ্টুয়ান, আঁরাত্তুন মানুষর অভাব নাই, তলোয়ারর অভাব নাই, ঘুড়ার অভাব নাই, আজিয়া মুসলমান বেগ্গুনরে সমূলে বিনাশ গরি দিয়ুম। কাফের অল বেগ্গুন খুশি অইয়্যে, ইতারা যেক্কানদি অবস্থান গরের, আল্লাহর ফয়গাম্বর বদরর মাঢত আইয়েরে সর্বপ্রথম কি হাম গরিবো হইত ফারোনি? যিয়ান এহন আঁরাত্তুন বিদায় লই গিয়ই, যিয়ান এহন আঁরা হনো গুরুত্ব ন দি, ইয়ান অইয়্যে দে কি আল্লাহর ফয়গাম্বরে দুই রাকাত নামাজ ফরি, আল্লাহর হাঁছে সিজদাত ফরিয়েরে হাঁদের, পরওয়ারদিগারে আলম, আঁরা মাত্র 313 জন, অনর হুকুমে বদরর মাঢত আই গেলাম মুই। ও আল্লাহ, দুনিয়ার মইধ্যে অনর নাম লইন্যা, অনরে মানইন্যা, এই আঁরা 313 জন বাদে আর হনিক্কা নাই। ও আল্লাহ, অনত্তুন নাম লইন্যার হনো প্রয়োজন নাই। কিন্তু আঁরা 313 জন মুসলমান, আঁরা দুনিয়াত যেতদিন থাইক্কুম, অনর নাম্মান লইয়েরে থাইবল্লাই চাইদ্দে, সুবহানাল্লাহ। মুসলমান বাঁচিবো দে হার নাম লই? এ মুসলমানর টার্গেট অওয়া ফরিবো দে ইয়া। কিয়র তন্ত্র মন্ত্র দলমল ইন বাদ দে। فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ। আল্লাহ হুজুর। আল্লাহর ফয়গাম্বরে দোয়া গরের, "ও আল্লাহ, আঁরারে সাহাইয্য গরন।" আল্লায় সাহাইয্য কেন গরি গইয্যে চঅ? ফেরেশতা ত ফাটাইয়্যে, এক আয়াতত হদ্দে بِثَلَاثَةِ آلَافٍ, 3000 ফেরেশতা ফাটাইয়্যে, আর এক আয়াতত হদ্দে بِخَمْسَةِ آلَافٍ, 5000 ফেরেশতা ফাটাইয়্যে। তার চাইয়ো বড় সহযোগিতা কি হইত ফারোনি? মুসলমান অল যিন্দি থিয়াইয়্যে, ইন আছিল দে বালু জাগা, কাফের অল থিয়াইয়্যে দে ইন অইয়্যে দে মইনা মেডি। আল্লায় ফইলা আল্লাহর নবীর দোয়া কবুল গরিয়েরে সাহাইয্য গরেদ্দে, আসমানত্তুন বিষ্টি বর্ষণ গইয্যে। সুবহানাল্লাহ হঅ না। ঝড় যেত্তে দিয়্যে, বালু জাগা কি অই গিয়ই? ইনো মলইত্তুন হওয়া ফরিবো না। এই হঅ না, কি অই গিয়ই? মইনা মেডি এন বিরবির অই গিয়ই দে। কাফের অল উগ্গো থিয়াই নি ফারে। তলোয়ার লই এন গরি মাইত্তো চাইতে মত্ত সসরা হাইয়েরে। এনে গুরা থাইতে আঁরা তে ওই বিলত টিলত যাইয়েরে এডে ফুডর মইধ্যে সসরা হাইতাম না। এনে এক মিক্কাদি ফইল্লো, অরত দিলে আর মিক্কা যাগই, হান ন ফঅ। ইয়ো কাফের অল মইনা মেডিরিন দিবো, ঝড় যেত্তে ফইজ্জি বিরবির গিয়ই। মাইত্তো চাইতে মত্তর সসরা হাইয়েরে মুসলমান এডে, মুসলমান ত লড়া ন ফরে, তলোয়ার আঁশ্টুয়ান ন, দুইয়ান অইলে অইয়্যে। এনে এক্কান ইয়ান লই লই গফর গফর হাডের দে শুধু। সাহাইয্য হার? আল্লাহ যিবা এত সাহাইয্য গইয্যে, শক্তি পাওয়ার এক্কা হমি আইচ্ছে আল্লাহর, নাকি এহনও আছে? তবে আঁরা কা মারি হাইর 250 কোটি মুসলমান, হারন কি? হদ্দে আঁরা এহনো ফইজ্জন্ত 313 জন বদরি সাহাবির মতো ইমানদার অইত ন ফারি। আজিয়ো যদি 313 জন বদরি সাহাবির মতো ইমানদার থাহ, হদ্দে আল্লাহ দিবা তুঁয়ারাল্লায়ো আসমানত্তুন কাতারে কাতারে, সফে সফে, লাইনে লাইনে ফেরেশতা ফাঢাইবো। সুবহানাল্লাহ। فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، فضائے بدر پیدا کر فرشتے تیری نصرت کو، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی، اتر سکتے ہیں گردوں سے قطار اندر قطار اب بھی۔ سبق پھر پڑھ صداقت کا، عدالت کا، امانت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام یہ دنیا کی امامت کا، لیا جائے گا تجھ سے کام یہ دنیا کی امامت کا۔ আঁরা তো এহন এন দুর্বল জাতিয়ে ফরিণত অই গিয়ি। অ বাই, আরো অইবে। বেইমান কাফের অক্কলে আঁরে ফিসসাই মারের, আঁই গুজরির। সম্বাদিক আইয়েরে রিপোর্ট গরেদ্দে, হদ্দে তুঁই এনগরি গুজরদ্দে শব্দদূষণ অর, ন গুজর। কিয়ো? কিন্তু তুই আঁই গুজরেদ্দে ইয়ান দেইক্কস, আঁর ফিট ফাডি ফেলাদ্দে ইয়ান ন দেখর, হদ্দে না। ইয়ে মুসলমান জাতি অইদে অইদে। আঁর সাম্মে আঁর নবিরে সন্ত্রাসী ডাহেদ্দে, আঁই হনো কিছু গরিত ন ফারির, আঁই চাই দেক্কি। আঁর সাম্মে আঁর নবিরে নারীলোভী হদ্দে, আঁই কিছু গরিত ন ফারির। আঁর সাম্মে আজওয়াজে মুতাহহারাত, আঁরার আম্মাজান, নবির ইস্তিরি অলর চরিত্র লইয়েরে হতা হদ্দে, আঁই কিছু গরিত ন ফারির। আঁর সাম্মে আদালত চত্বরর মইধ্যে ন্যায় অন্যায় ফাইসালা অইদে এক্কান চত্বরত, আরো চট্টগ্রাম যিয়ানর পূর্ব নাম অইলদে ইসলামাবাদ, আঁর ভাই আলিফরে প্রকাশ্য দিন দুঁইরগা জরাই দিলদে, আঁই ফেসবুকত লেহালেহি বাদে আর কিচ্ছু গরিত ন ফাইল্লাম। হারন কি? আগদি হারন্নান তুয়াইয়েরে বাইর গর। আঁই আজি এত নিকৃষ্ট জাতিয়ে কা ফরিণত অইলাম? আঁই তো এন উগ্গা নবির উম্মত, যেই নবি 313 জন লইয়েরে বদরর মাঢত গেইয়েদে, 1000 সশস্ত্র কাফের বাহিনীর বিরুদ্ধে জয়যুক্ত অইয়ে। আজিয়া 250 কোটি মুসলমান, অনেক মুসলিম কান্ট্রি আছেদে, বিগত জাতিসংঘর অধিবেশনত বউত মুসলিম শাসক ফিলিস্তিনর পক্ষে উগ্গা ভোট দিবাল্লা সাহস ন করে, হদ্দে নাউজুবিল্লাহ। কিয়া হারাম? আঁই কিচ্ছু হইলে মত্তর তামাম ফিথিবি তোলপাড় অই যাগই। চাই যে হাম্মান তারা গইজ্জে, ইয়ান যদি আজিয়া হনো উগ্গা মুসলমানে গইত্তো, এতদিনে মুসলমানর চৈদ্দ গুষ্টি জঙ্গি, আঁঢারো গুষ্টি সন্ত্রাসী, ইন বেগ্গিন হইতো নে ন হইতো? ইয়া কা দুনিয়ার সমস্ত বামপন্থী মিডিয়া বেয়াগ্গুন চুপ? ও মানবাধিকার কমিশন, ও জাতিসংঘ নামক জাতে জাতে সংঘর্ষ লাগাই দইন্যা মেশিন, আজিয়া কা ন মাতি থাইক্কস হ চাই, এত বড় এক্কান? আঁই কিচ্ছু হইলেও বলে দোষ। ইন বলে হা হইয়ে ন ফারে। হদ্দে ইন কি হোয়া ফারে? হনে হদ্দে? মুসলমানর ঘরত বইয়েরে হদ্দে মুনাফেক অক্কল। কেন ইন কা হোয়া ফারে, মানে কি হইতো? ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، ہم آہ بھی کرتے ہیں تو ہو جاتے ہیں بدنام، وہ ذبح بھی کر دیتے ہیں ہوتے نہیں چرچا، وہ قتل بھی کر دیتے ہیں ہوتے نہیں چرچا۔ اے قومِ مسلمان خبردار خبردار، یہ وقت نہ غفلت کا ہے ہوشیار ہو ہوشیار، یہ وقت نہ غفلت کا ہے ہوشیار ہو ہوشیار۔ بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، بازو تیرا توحید کی قوت سے قوی ہے، اسلام تیرا دیس ہے تو مصطفوی ہے، اسلام تیرا دیس ہے تو مصطفوی ہے۔ اے خاصۂ خاصانِ رسل وقتِ دعا ہے، امت پہ تیرے آ کے عجب وقت پڑا ہے۔ تو مردِ مسلمان ہے، تو مردِ مسلمان، ایک ہاتھ میں تلوار ہو، ایک ہاتھ میں قرآن، ایک ہاتھ میں تلوار ہو، ایک ہاتھ میں قرآن۔ دنیا کو ہے اس مہدی برحق کی ضرورت، ہو جس کی نگاہ زلزلہ عالم افکار، ہو جس کی نگاہ زلزلہ عالم افکار۔ হারন কি? আঁই গগিলাম জাতি বে। হারন অইয়ে দে দুইয়ান। ইয়ান আঁর হতা ন, 1500 বছর আগে রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম হাদিস শরীফত ভবিষ্যৎবাণী গইজ্জে। قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يوشك الأمم أن تداعى عليكم كما تداعى الأكلة إلى قصعتها. فقال قائل: ومن قلة نحن يومئذ؟ قال: لا، بل أنتم يومئذ كثير، ولكنكم غثاء كغثاء السيل، ولينزعن الله من صدور عدوكم المهابة منكم، وليقذفن في قلوبكم الوهن. قالوا: ما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. আল্লার ফয়গম্বরর এই হাদিস ইবার মইধ্যে সারা বিশ্বর মুসলিম জাতি লাঞ্ছিত, অপদস্থ, নির্যাতিত অনর দুইয়ান হারন বয়ান গইজ্জে। এক্কান অইয়ে দে حب الدنيا, এই জাতির রগে রেশায়, এই মুসলমানর রগে রেশায় দুনিয়ার মহব্বত ঢুকি যাইবো, ক্ষমতার মহব্বত ঢুকি যাইবো, ক্ষমতার লাই বলি মা সাম্মা আফন ভাইয়রে হত্যা গরিবো, আফন ভাইয়রে হত্যা গরিবো। আর এক্কান وكراهية الموت, মউতরে এন ডরা ডরাইবো দে। আজিয়া কুরআন শরীফত ফরাইয়ে দে, فجاهدوا, ও মুসলমান অল, জিহাদি জজবা লইয়েরে অগ্রসর অ। أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج أو حصون مشيدة. যেডে যাতা অ, যেদ্দুর গোপনীয়তা রক্ষা গরিবা গরো, মৃত্যু যিয়ান আছে ইয়ান তুঁয়ারে যাইয়েরে ধরিবো, মৃত্যুত্তুন বাঁচিত ন ফারিবা। এই দুই হারন, দুনিয়ার মহব্বত, মৃত্যুর ভয়, মুসলমানর কলবে কলবে, অন্তরে অন্তরে বই যাইবো গই। এতার লাই হদে, এতে এই যে আফগানরে মারের দে আঁই কিল্লাই শুনিয়েরে মাতিত থক গই। হয়, তুই কিছু হ না, হ না? না। ইতারা আঁই হইলে, আতিক্কে যদি আঁর এডে গণতন্ত্র ঢুকাইয়েরে রাজতন্ত্র তুলি দিলে, হ্যাঁ, তার ক্ষমতা ন যার গই নে, حب الدنيا। আবার এডে মারের দে অস্ত্র দে বোমা উন যদি আতিক্কে এডে মারি দিলে, আঁই মরি ন যাইর গই নে, وكراهية الموت. 1500 বছর পূর্বে রাসূলুল্লাহ সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম ভবিষ্যৎবাণী। যা গতি গরিবা ভাই, সন্দেহ আছে না? থাইত ফারিবো না? মাঝে মধ্যে হবরস্থানত গেলে, আরে, কি অয় না, গড়গড়াই ন যাইও, চাইও না। গনি গনি চাইও। মৃত্যু সন, জন্ম সন লেহা থাইলে চাইও। হ বছরত মেডির তলে। হনো টেঁয়া দেখা গরি হনো মেডির দলা লই গিয়ে না? লই গিয়ে না? কিয়া? বল নাই? আর উঅর দি লেডি দিয়ে দে না রে। বিশিষ্ট বীর মুক্তিযোদ্ধা, লড়াকু সৈনিক। ইবে বলে ফেরেশতা অলে দিলে আঁসে। লড়াকু সৈনিক গরি লেডি দিয়ে। ই কি লেখা দেয়? আরে সৈনিক সাহেব নাকি? ফেরেশতা যদি আঁধা বোয়ারা দুনুমো দিলে, মাইরর ফেরেশতা উগ্গা আছে দে বলে, ইবা চোগে ন দেহে, হানে ন উনে। তোর বলে রক্ত হদিন ফরের, তুই চোগে ন দেহে, ইন ন চাইবো। তুই গুজরর দে মারে বাফরে হই, ইন হানে ন উনিত ন। এইদিয়া থাইবো দে, ইতে তোরে যাবি। أفحسبتم, ও বন্দা, আঁই খুব মহব্বত গরি তোঁয়ারে বানাইয়ি, তুঁই এন মনে ন গরি কি টার্গেট বিহীন উদ্দেশ্য ছাড়া অনর্থক খেলাধুলা হাই সময় হারাইবার লাই, মোবাইলত গেম খেলি খেলিয়েরে হায়াত নষ্ট গরিবার লাই তুঁয়ারে ফাটাইয়ি, এন মনে ন গরিও। وأنكم إلينا لا ترجعون. ও বন্দা, আঁই আল্লার হাছে আইয়েরে তুঁয়াত্তুন ফুরা হায়াতর হিসাব দিয়া ফরিবো। বাঁচিত ফাইত্তা নয়। এতাল্লাই যারে যতদিন হায়াত দিয়ে, ও বন্দা, অনে আল্লার লাই অই যন গই, দেইবান, আল্লার ওয়াদা আছে, তামাম পৃথিবী ইয়ান অনর গোলাম বানাই দিবো। সুবহানাল্লাহ। আল্লার ফয়গম্বরে বয়ান ফরমার, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الدنيا خلقت لكم وأنتم خلقتم للآخرة. ও বন্দা, তুঁয়ারে বানাইয়ে দে আল্লার লাই, আর তামাম দুনিয়া বানাইয়ে দে তুঁয়ার লাই। ইন বেগিন হার লাই বানাইয়ে দে? আসমানে হাম গরের দে আঁরার। এতাল্লাই আসমান সাফ অর কেনে মনে গরি? ঝাড়ু দিয়া অর কেনে? তুই লগ ফাইবি, কি ঝাড়ু দর দে? হ্যাঁ? জমিন আইজ ফইয্যন্ত হোনোদিন খবর ফাইও না, 100 তো অইয়ে বুলি জমিনে? সূর্য ফত্যিদিন নিয়মিত উডিবার লাই দরহাস্ত দিলা না হোনোদিন? ও সূর্য, এ মাসর মইধ্যে ক্যা হারা হারা উঠছে, বুঝছো নে? হ্যাঁ, হই দিয়ো নে। আল্লাহ। আল্লাহ, ইন বেগ্গিন আঁই তল্লাই হামত লাগাই দিয়িদে নঅ নে। قل أرأيتم إن جعل الله عليكم الليل سرمدا إلى يوم القيامة من إله غير الله يأتيكم بضياء أفلا تسمعون. আল্লাহ হদ্দে অ বন্দা, এই যে রাইত অইয়্যে, রাইতর 10:30 ফারাই গেইয়ই, 10:35 অইয়্যে, প্রধান মুফাসসির সাবরে লই আইয়্যন। এই যে রাইত অইয়্যে, বুঝিলা? ইবা যদি এদ্দুরর মইধ্যে রাইত থাই যাগই, আর দিন নঅর, আঁধার। তখন হুজুররে ডাই যদি হন, হুজুর এক্কানা দিন গইত্তারন নি চঅনা। হুজুর দিন আঁই ন ফাইরগম, তো কেন গরিবা? অডে জেলা আমিররে গোসা হবর দঅ, রাজনৈতিক দল বেয়াগ্গুন একত্রিত গইল্যা, পুলিশ, RAB, BDR যত বাহিনী আছে, বেয়াগ্গুনরে একত্রিত গরি, কক্সবাজার সমুদ্র সৈকতর এডে যাইয়েরে, বেয়াগ্গুন এক্কু ফোঁয়ারে ফায়ার গরো, এই সূর্য উদিত হতে হবে, 1 ঘন্টার মধ্যে উদিত না হলে ফায়ার করতে বাধ্য হব। দুনিয়ার গুলি বেগ্গুন ফুরাই ফেলাইতারিবা, সূর্য তুলিতারিবা না হঅ চাই? ইয়ানরে আল্লাহ হঅরদে, অ বন্দা, সূর্য হনোদিন তোর হতায় উইট্যো নয়, সূর্য ইন বেগ্গিন আঁই তোর খেদমতল্লাই হামত লাগাই দিয়িদে নঅ নে। এতল্লাই আল্লাহ হদ্দে অ বন্দা, তুঁয়ারে বানাইয়্যিদে আঁর লাই, আর তামাম পৃথিবী বানাইয়্যিদে তুঁয়ার খেদমত গরিবল্লাই। সুবহানাল্লাহ। یہ زمیں میرے لیے، یہ آسماں میرے لیے، اور ہے مصروف خدمت کل جہاں میرے لیے، اور ہے مصروف خدمت کل جہاں میرے لیے۔ برگ و بر میرے لیے ہے، ہر ثمر میرے لیے، ہر چمن میرے لیے، ہر گلستاں میرے لیے۔ ایک میرے دم سے ہے اس بزم عالم کا فروغ، وقف خدمت ہے یہ سب کون و مکاں میرے لیے۔ حرکت افلاک و انجم، دور شمسی کا نظام، چل رہا ہے دیر سے یہ کارواں میرے لیے۔ کیوں نہ ہو، روز ازل سے ہو چکی تقسیم کار، میں ہوں مالک کے لیے اور کل جہاں میرے لیے۔ আল্লাহ হদ্দে অ বন্দা, আঁই তুঁয়ারে বানাইয়্যিদে আঁর গোলামি গরিবল্লাই, আর তামাম পৃথিবীর যত কিছু আছে, ইন বেগ্গিন বানাইয়্যিদে তুঁয়ার খেদমত গরিবল্লাই। এতল্লাই সঅনা, জবিন, আইচ্ছা ইয়ার আগে আরেক্কান হতা হঅ। সঁইয়র দানা দর নাকি লুয়া দর? ইয়ানো মলইয়ত্তু হঅয়া ফরিবো না, মাথা না? লুয়া দর না? লুয়াইয়ান আর্থিং দিয়দে মেডির ভিতরে, হতদিন বাদে কারেনর বলে মিনি মিনি গরে। আর মুরুব্বিয়ে হদ্দে ফুয়ারে, কিরো চিন্না বলে মিনি মিনি ক্যা গরে? তো মেকানিকরে দেহাইয়া, হদ্দে আর্থিং দুর্বল অইয়ে। কি দুর্বল অইয়েদে? আর্থিং দুর্বল অইয়ে মানি, ওই লুয়াইয়ান মেডিয়ে হাফেলিদে। লুয়া কিয়ে হাফেলিদে? মেডিয়ে লুয়া হাফেলার, অথচ লুয়া শক্তদে, শক্ত নয়? কিন্তু তুঁই ঘরর ডাহদি সঁইয়র ডুয়া উগ্গা রুইয়োদে, সঁইয়র দানা জুন রুইয়ো, গাছ উডনর ফরে ফাতার ফোঁয়ারে গরি বাজি, সঁইয়র দানা ইবা উঅরে উডি গেইয়ই, হাই ক্যা ন ফারে, মেডিত্তু ফুছার লইয়ো নে? ফুছার লইয়ো নে? আমাদো। কিরে ওডা মেডি, তুই তো বেকুব। এত্তো বড় লুয়া, দর লুয়া ইয়ান হাফেলাইতাল্লি। আঁই উগ্গা সঁইয়র দানা রুই দি, ইবা ক্যা ন হালি? ইবা ক্যা ফাতার ফোঁয়ারে উঅরে তুলি দিলি, বুমি গরি দিলি, হই গরি দিলি? হারন কি? মেডিত্তুন আওয়াজ বাইর অইবো, ইন অনে ন ফুনিবানদে। মেডিয়ে কি হইবোদে? মেডিয়ে হইবোদে, আঁরে আল্লায় মানা গইয্যেদে। এই মেডি, আঁর বন্দায় লুয়া ন হায়, তুই আলাতুল বিসমিল্লাহ ফরন ছাড়া হাফেলাগই, আফত্তি নাই। কিন্তু হবরদার, আঁর বন্দায় সঁই হাইবো, সঁইয়র দানা ইবা তোর ভিতরে আমানত হিসাবে দিবোদে। তুই যদি ইবা নষ্ট গরি ফেলস, উঅর মিক্কা যদি চারা ন তুলস, আঁর বন্দায় সঁই কেংগরি হাইবো, আলু কেংগরি হাইবো, বিচি কেংগরি হাইবো? শীতকালে, আতিক্কা বর্ষাহালে ঝর ফইল্লে দুয়া সঁই বিচি ভাঁগি হাইতো চাইবো। হবরদার, আঁর বন্দায় হায়দে ইন তল্লাই আঁই হারাম গরি দিলাম। অ বন্দা, তুঁই এ জিনিসসান লই গবেষণা গইল্লে, আমি আল্লার কুদরতি কদমত সিজদাত ফরন ছাড়া আর হনো উফায় আছে নে হঅ চাই? یہ زمیں میرے لیے، یہ آسماں میرے لیے، اور ہے مصروف خدمت کل جہاں میرے لیے، اور ہے مصروف خدمت کل جہاں میرے لیے۔ তুই সনার নইলে, প্রত্যেক্কান জিনিসরে বন্দার খেদমতত লাগাই দিয়ে দে। সইন চিনি, ডঁর সইন। দুনু মিক্কা সইন আছে নে, ডঁর সইন গান বেশ দেহা যা তইলে হদ্দে। বর সইন চিনি অনে? এই চঅইয়া, ঘরর মইধ্যে তিন ভাই তাইলে, তিন ভাইয়র লাই আলাদা আলাদা তিন রুম গরা ফরে নাকি তিনু ভাই মিলিয়েরে বউ ফুয়োদ্দ লইয়েরে এক রুমত তাহে দে? আলাদা আলাদা গরা ফরে দে নঅ? বউ ফোয়া লইয়েরে তিনু ভাই রুমত তাহে নাকি, এইল্লা হল দুনিয়াইত আছে না? হদে তিন ভাইয়র লাই আলাদা আলাদা রুম গরা ফরে, আবার ফত্যেক রুমত আলাদা আলাদা দরজা থাহে। মেইন এক্কান ঘরর মইধ্যে গেইট থাহে। মেইন গেইট দি ঢুকি তিন রুমত্তুন যে হনঅ রুমত যাইত্তারে। আল্লাহ হঅর দে, অ বন্দা চায়া, এক্কান সইন লইয়েরে তুই যদি গবেষণা গরস, আঁই আল্লাহর ফরিচয় ফাবি দে। চায়া, এক্কান সইয়োর ভিতরে তিন্না দানা, তিনুয়া যদি এক ঘরত রাইলে উগ্গুয়া লগে উগ্গুয়া বাজিয়েরে নষ্ট অই যাইবোই। তিন্নর লাই তিন্নান আলাদা রুম গরি, তিন্নান গেইট গরি, এক্সট্রা এক্কান মেইন গেইট গরি দে তুই নঅ দেহস নে? বাজারত্তু লই যাই তোর বট্টিনির মইধ্যে রাহিয়েরে সইয়োর ফইলা মেইন গেইট খুলি ফেলাই দেমে বলে, হিন খিয়াল নঅ গরস নে? অ বন্দা, এক্কান সইন লইয়েরে তুই যদি গবেষণা গরস, আমি আল্লাহর কুদরতর নিশানা ফাবি, আঁরে ইমান আনন ছাড়া, আঁরে মানি লন ছাড়া তল্লাই আর হনঅ উফায় নঅ তাইবো। حرکت افلاک انجم دور شمسی کا نظام، چل رہا ہے دیر سے یہ کارواں میرے لیے، چل رہا ہے دیر سے یہ کارواں میرے لیے۔ میری ہستی میں ہے مضمر ہستی عالم کا راز، ہے یہ سب ایجاد شور کن فکاں میرے لیے۔ এতল্লাই মুসলমান ভাই বন্ধু অল, মুরুব্বি অল, এই 1.5 ঘন্টা ফইজ্জন্ত হতা বুঝাইতাম চাইলাম দে ইয়ান ইয়া। আল্লাহ হদ্দে, অ বন্দা, আঁই তোরে টার্গেট বিহীন উদ্দেশ্য ছাড়া অনর্থক খেলাধুলা হাইয়েরে হায়াত নষ্ট গরিবল্লা নঅ ফাটাই। বিশেষ গরি সম্বোধন গরিগিয়ম আঁর সমবয়সী যুবক ভাইঅল, অ ভাই, এক্কা গরি গবেষণা গর, চিন্তা গরি চঅ চাই। আজিয়া রাতিয়া ঘুম যাইবার সতি এক্কান বিষয় মাথাত আনঅ চাই। অনর ফোঁয়ারে একসাথে কেলাস 5-অর মইধ্যে হজন আছিল, কেলাস 8-অর ফরিক্কা দিল দে হজন আছিল, মেট্রিক ফরিক্কা দিল দে হজন আছিল? হজন মারা গেইয়ে, হজন হাসফাতালত পঙ্গু অবস্থাত আছে, হজন মারাত্মক রোগে আক্রান্ত অইয়েরে বিছানাত ফরা। আল্লায় অনরে এহনো ফইজ্জন্ত সুস্থ রাইক্কে দে মোবাইলর মইধ্যে ফ্রি ফায়ার গেম খেলা হাই, জুয়া খেলা হাই, আমলনামারে খালা গরিবর লাই নঅ, আমলনামা খালা গরি জাহান্নামত যাইবর লাই নঅ। অ ভাই, সময় তাইতে আল্লাহর হাঁছে এক্কা গরি তওবা গর না। আল্লাহ হদ্দে, অ বন্দা, তোর জিন্দেগিত যেদিগ্গিন গুনাহ তাইবো তোক, আঁই আল্লাহর হাঁছে শুধু হইতে দেরি অইবো দে, শুধু একবার হঅ, আরবিত হোয়া নঅ ফরিবো, বাংলা শুদ্ধ ভাষাত হোয়া নঅ ফরিবো, এনে চিটিংগে ভাষা, মার ভাষা ইবার মইধ্যে এক্কা গরি আল্লাহরে হঅ না। নির্জনে বইয়েরে হাঁদানি নুয়াইলে এক্কা গরি হাঁদানির বান ধরি আল্লাহরে একবার হঅ না। অ যুবক, একবার অইলো আল্লাহরে ডাহঅ না, হঅ না, ফরওয়ারদেগারে আলম, আঁর 30 বছর বয়স অই গিয়ই দে, আঁই 1000 নাফরমানি গরি গরি অনত্তুন বউত দূরে সরি গেইগি আল্লাহ। অ আল্লাহ, আঁই দেইয়েরে অনর হাঁছে আবার আইছ্যি দিয়া। অ আল্লাহ, বিগত দিনত যা অইয়ে, আঁই সারেন্ডার গরির, তওবা গরির, আর নঅ গরিগম। আল্লাহরে, আঁরে এক্কা মাফ গরি দঅ। আল্লাহ হদ্দে, অ বন্দা, তুই হইতে দেরি অইবো দে, আমি আল্লাহ তোর জিন্দেগির সমস্ত গুনাহ মাফ গরি দিতে দেরি নঅ গরিগম। সুবহানাল্লাহ। তো শতানে উগ্গা অনরে এডে কুমন্ত্রণা দিবো। হদ্দে এত সরে তওবা গরি ফেলাইলে গুনাহ ইন আবার গরা ফইল্লে কেন গরিবি? ইয়া তওবা গরি ফেলাইলে ইন আবার গরা ফইল্লে? তে আবার গরা ফইল্লে তওবা আবার গরিবি। তঅ তওবা ভাঁই ফেলাইতে, একবার নঅ, 1000 বার توبہ شکستی باز آ باز آ। আল্লাহ হদ্দে, অ বন্দা, শুধু একবার নঅ, 100 বার নঅ, 1000 বার তওবা ভঙ্গ গইল্লে, অ বন্দা, আবার যদি আঁর হাঁছে আইয়েরে তওবা গরস, একবার ভাঁই ফেলাইয়স, অ আল্লাহ, ইয়ান আর নঅ গরিগম, আঁই হই তওবা গরিগে, দুইদিন বাদে আবার গরিগে, তৃতীয় দিনর দিন আবার যদি তওবা গরে, ইবা দুনিয়ার নেতা নয়, কিরে অডা তরে বারবার মানা গরন ফরে, তুই গরস কা, আর মাফ নাই, হবার মাফ গরিগম? ইন দুনিয়ার নেতা নয়, ইবা আরহামুর রাহিমিন নয় নে? ইবা হদ্দে, অ বন্দা, একবার নয়, দুইবার নয়, 1000 বার যদি তুই তওবা ভঙ্গ গরি গিয়স, আঁর হাঁছে 1000 বার মাফ চাইলো বিনা শর্তে আঁই তোরে মাফ গরি দিয়ম দে, আঁই আরহামুর রাহিমিন। قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. অ যুবক ভাই, বিগত দিনত যা অইয়ে, ইন বেগ্গিন আল্লাহর হাঁছে মাফ চঅ, আল্লাহর হাঁছে হঅ, অ আল্লাহ, আর নঅ গরিগম, আঁরে মাফ গরি দঅ। এন হইতে দেরি অইবো দে, আল্লায় মাফ গরি দিবো। সামনর জীবন্নানর লাই এক্কা গরি রুটিন গর, যেইল্লা এইল্লা হায়াত নঅ হাড়াইবা, যে হনঅ টাইমত যে হনঅ হাম নঅ গরিবা, এক্কান রুটিন গর গই। সকাল অইতে বিকাল ফইয্যন্ত কি কি হাম গরিবা, বেশি সময় ইন্টারনেটর মইধ্যে অপব্যবহার ন গরিবা, মোবাইলর মইধ্যে বেশি সময় ন দিবা। আঁর হতা নয়, ইন্টারনেট মোবাইল যারা তৈরি গরি গিয়ে বিজ্ঞানী ইতারা হদ্দে, একজন স্বয়ংসম্পূর্ণ সুস্থ মস্তিষ্কর মানুষ এক সপ্তায় 14 ঘন্টাত্তুন বেশি যদি ইন্টারনেট মোবাইলত সময় দে, আস্তে আস্তে ইবার ব্রেইন ইয়ান নষ্ট অই যাইবই, অতি সত্বর ইবা মানসিক রোগীয়ে আক্রান্ত অইব, নাউজুবিল্লাহ। ইন আঁর নয়, ডাক্তার অলর হতা, বিজ্ঞানী অলর হতা, যারা ইন বানাইয়ে ইতারার হতা। উগ্গা মানুষ স্বয়ংসম্পূর্ণ সুস্থ মানুষ যদি এক সপ্তায় 14 ঘন্টাত্তুন বেশি যদি ইন্টারনেটত সময় দিয়ে দে, মোবাইলত সময় দিয়ে দে, আস্তে আস্তে ইবার ব্রেইন যিয়ান আছে ইয়ান কি অই যাইবই? নষ্ট অই যাইবই। এতল্লাই বিগত দিনর ইন তওবা গর, সামনর লাই এক্কান রুটিন গর, কি গরিবান দে। এনে এরি দিয়া গর না, যিক্কা মনে হয় ইক্কা দুঁরি গেলা, হনো আগামাথা কিচ্ছু নাই, এন ন গরিবান। এক্কান রুটিন গর। হায়াত থাইতে হামত লাগ। আঁরার বোয়ালি সাব হুজুর রহমতুল্লাহ আলাইহি হইত, ফোয়া বুড়া জোয়ান মওতর লাই ফুয়ান। অনে যে বাফরে দেখতে লাইগ্যন দে, অনত্তুন মওতর হতা স্মরণ ন আইয়ের দে। কিন্তু হাজার ঘটনা এন আছে দে, বাফে ফোয়ার লাশ হাঁদত লইয়েরে জানাজার মাঠত যার। ইয়ানো মনত রাইক্কো। অনে যে দাদা উদ্দা দেইক্কন দে, হদ্দে আঁই তো সঅরে মরিগিয়ম নে, মোলইয়ে হইলে অইব নে, আঁর দাদা উদ্দা আছে। হাজার ঘটনা এন আছে দে, নাতির লাশ হাঁদত লইয়ে দাদা জানাজার মাঠত যার। নাই? এতল্লাই বিগত দিনর ইন আল্লাহর হাছে তওবা গর, সামনল্লাই এক্কান উজ্জ্বল জীবন। চতুর্মুখে ইসলামর উগ্গা জয়ধ্বনি ফুনা যার, বিশেষ গরি সিরিয়া এহন জয় অই গিয়ে মুসলমান অলর আন্ডার। দামেশক, যে ছোড মহিলা ওই, মাইয়াফোয়া ওই, ওই আল্লাহরে বিচার দিয়ে, মনত আছে নে? আঁই বেগ্গিন আল্লাহরে যাই হই দিয়ুম। এই জালেম অক্কলে কেন নির্যাতন গরি গিয়ে। ঈদর দিন সকালে একজন ছোট নিষ্পাপ শিশু ইহুদিত্তুন ফানি খুইজ্জে দে, মুখ ভরি ফেসাব গরি দিয়ে। ঈদর দিন সকালে। ছোড ফোয়া ইবা গুজরি গুজরি হাঁদি হইয়ে দে, আঁই আল্লাহরে যাইয়েরে বেগ্গিন হই দিয়ুম। তাত্তুন লাগেদ্দে আল্লাহরে যাইয়েরে হই দিয়ে। আল্লাহ ইতারারে এক্কা গরি সুযোগ দিল বুঝিবল্লাই। আল্লাহ যিন সুযোগ দে জালেম অলরে, ইয়ান এন মনে ন গরি গিয়া। হদ্দে আঁই যদি ইয়ারে জুলুম গরি না, এত্ত হারাফ অইলে আল্লাহ আঁরে এতবার সুযোগ কেনে দে? না, না। ইন আল্লাহর নিয়ম অইল্লে দে। আল্লাহ হদ্দে, "فمهل الكافرين أمهلهم"। রুয়াইদা-বা মানা আমহিল। فمهل الكافرين أمهلهم رويدا। আসমায়ে আফআল। আল্লাহ হদ্দে কাফের অলরে ঢিল দিদ্দে, ইয়ানরে কাফের অলে মনে গরে দে। হদ্দে আঁরা যদি এন্ত হারাফ অইলে আঁরা এদ্দুর সুযোগ ফাইতাম না। ন, আল্লাহ দয়ালু দে তল্লাই তরে বারবার সুযোগ দে, তওবা গরিবল্লাই। সতর্ক অইবল্লাই, সংশোধন অইবল্লাই। তুই যেঁত্তে আল্লাহর সুযোগ দিয়ানি ইয়ানরে কি মনে গরি গিয়স? দুর্বলতা মনে গরি গিয়স। এবার আল্লাহ হদ্দে ঠিক আছে। হঠাৎ গরি এন ভাবে তরে ধরি গিয়ুম দে। তুই যাইবার 5 মিনিট আগে হই ন ফারিবি, তুই যাগই ফরিবি। 5 মিনিট আগে হই ন ফারিবি। মানে মুহূর্তর ভিতরে যাগই ফরিবি। এভাবে গরি আল্লাহ যুগে যুগে বেগ্গুনর ফতন ঘটাইয়ে। আল্লাহ আঁরা বেগ্গুনরে বিগত দিনত্তুন শিক্ষা লই সামনে এক্কান উজ্জ্বল জীবন, ইয়ানল্লাই যুব সমাজর বেশি ভূমিকা থাকা ফরিব। যুব সমাজর চারিত্রিক বেশি উন্নত অওয়া ফরিব। যুব সমাজর চোখ ভিজা অওয়া ফরিব। যুব সমাজর আমল আখলাক আরো সুন্দর অওয়া ফরিব। দেইবান ইনশাআল্লাহুল আজিজ, দেইবান ইনশাআল্লাহুল আজিজ। অদে আফগানর মত, সিরিয়ার মত এই দেশত খেলাফত আলা মিনহাজিন নুবুওয়া, আল্লাহর কুরআন এবং রসুলর সুন্নাহ দিয়েরে এই দেশ ফরিচালনা অইব ইনশাআল্লাহ। ইয়ানল্লাই আঁরাত্তুন শুধু দিনর মিছিল মিটিংয়র চাইতেও তো রাতিয়ার এক্কা চোখর ফানির অভ্যাস অওয়া ফরিব। ন অইলে আল্লাহর সাহায্য ন আইব। রাতিয়ার চোখর ফানি অভ্যাস অইবল্লাই, বিশেষ গরি যুব সমাজ যারা আছি, তারাত্তুন আরো আমলি আখলাকি অওয়া ফরিব। আল্লাহ বেগ্গুনরে তৌফিক দান গরুক। আমিন। ثم آمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. অনরা ন উইট্টন, আজিয়ার মাহফিলর সম্মানিত প্রধান মুফাসসির, ইবা বউত বড় বুজুর্গ আলেম, বড় আলেম। শেষ রাতিয়া উডি হাঁদে দইল্লা উগ্গা আলেম। অনরা বেগ্গুন বইবান, শেষ মুনাজাত গরি, হুজুরত্তুন দোয়া লই, হুজুরর আতত তওবা গরিয়েরে, তই ইনশাআল্লাহ অনরা যাইবান। ঠিক আছে তো ইনশাআল্লাহ? এই যে যুব সমাজ অল একদিন এক্কান মাহফিল।